Hrona viachhâh a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Daihti pha maniah a pietuhpa eima Beipa moh cha reithai tyh sala. Moleina eima tahpa kha, eima hnôh lâ hâta pôh liata kha ta reih ha pi ta, a chhi ta eima pazao awpa châ sala. Moleina he, chyhsa heta reih paki khai thei leipa pi ta, a pachu paki khai thei leipa pi ta, thokha pazy chôta a pachu thei leipa pi ta, mata zydua pahno ta a pie tla châ vâta a pachuna he pie pua thei hra vei. Thokha ta a do vei tahpa y ei ta, thokha ta a do na tahpa y ei ta. Cha hawhpa a yna chhâpa cha, moleina pa he, ngiapâtuh vâta, ngiapâtuh lei liata a nano ta, ngiapâtuh nai ri vâ a pipathi nai ri liata ma ta, moleina a châ theipa hmo he a lyu leipa a châ. Chavâta, eima reih zydua a hluh khu ta, a za reih awpa châ sala cha, moleina pahnopasiana pha chaipa, moleina vâ a lahâna pa, moleina pathlina pha chaipa ta a lâpa cha, ngiapâtuhpa châta cha Thlahpa Pathaihpa he a châ. Molei châna maniah pahnosatuhpa Thlahpa Pathaihpa a hneituhpa châta cha, moleina he ei hra ta ta, a pachu lei, a pachu kawpa chhao châ thei vei aw. Anodeikua cha, moleina lâpi liata a chhi theipazy, ngiapâna liata y leipazy, molei reih pasaona vâta ngiapâtuh pha kawpazy chhao ta, eima bao thei nawpa ta cha, Thlahpa Pathaihpa ta a zaona phapa hnei ta, moleina lâta ama sie lei nawpa ta, pipathina lâ tlô chhi ta, ngiapâna lâ tlô chhi haipazy ta kaw sie awpazy, pachuna deikua cha ei mo phaona châta ei pahnopa vâta, moleina he a ki leipa ta, a sia naoh leipa ta, eima vaw pachuna pa, eima vaw reih papuana pa, eima vaw hneipa tlô châta. Tahpa chata, pahno kheina eima hneina hâta tahpa châ vâta, eima vaw reihpa he, Abeipa ta nahthlietuhpazy lâ liata yzie hneipa ta bie reih sala, eima râh moleina tawhta, ngiapâtuhzy moleina tawhta, eima bao thei nawpa ta, byhnâ pie sala tahpa he, ei thlahchhâna châ zo zo. Atanoh ta, eima vaw reih awpa he, moleina vâ liata, a peimawh kawpa ta ei pahnopa, moleina hawhpa chôta ei pahno leipa, moleina, thokha ta cha moleina châ baw vei tah thei awpa chhao a za aw. Mathai bo 25, châh 24 tawhta za nahthlie tua ei sila. Chatawhcha, talent miakha a pavaosapa chhao kha a vy ta, Ei zibeipa, chyhsa chakhichariapa na châ tahpa ei pahno. Na hie leina liata chhao a tyh chi ta, na papai leina liata chhao na hria tyh. Chavâta chi na ta, sie na ta, na talent kha alei liata nyu na ta, chavâta chi na ta, sie na ta, na talent kha alei liata nyu na ta, moh teh, na eih vâ lâ ta, na hmô heih hi, tah ta, a zibeipa chata a hnohta, Sei moleipa nata thathipa, ei hie leina liata chhao a na ta, ei papai leina liata chhao ei hria tyh tahpa na pahno na. Sei moleipa nata thathipa, vaw ngia ei sila. Cha hawhta a châ khiahta cha, ei tâkâ cha sôh paleituhpazy hnohta na vaw so ha bâ awpa a châ, ei vy nata a pôhna chhaota ei hmô heih awpa a châ. Chatanachata a talent miakhapa cha lapa u la, talent 10 a hneituhpa hnohta pie teh u. Chatanachata a talent miakhapa kha lapa u la, talent 10 a hneituhpa hnohta pie teh u. Ahyrai a hneipa maih ama pie bai chhah aw, a hluhpi a hnei pha nawpa ta. Ahyrai hnei leipa maih deikua cha a hnei chhôhpa chhao ama lapa aw. Sei phahnai leipa kha khôtho lâ zohna liana chata thy teh u. Cha liana chata chah nata ha riehna cha y aw tah ta. Sei phahnai leipa kha khôtho lâ zohna liana chata thy teh u. Cha liana chata chah nata ha riehna cha y aw tah ta. Sei phahnai leipa khôtho lâta thy teh u a tahpa he ahy maw? Talent miakha a pavaosapa, a papôhsana cha pahno leipa, a papôhsa leipa, china nata thlazohna ta a biepa. Sei chôchâh a za châ. He liata ei vaw reih khao va cha. Atanoh, a pachai ta thao tlie va, keima ma pakha so ta ei chi sa, ei zy ei kawpa teh va ma, talent hnei pha kaw tlôh ta, a pachai ta, KTP dia chô liata vaw reih tua sa. Eima râh he, KTP dia chô liata heta, Aizawl dia chô heta, za sai teh na ta. Musician pha kawpa, eima peimawh kaw teh, a tlô teh pi ta, Aizawl cha pha vaw y ei, maniah pasa he ei. Âmo thei lei daihti zy ama zy y tyh. Cha hawh chata, thokha cha talent hnei kaw tlôh ta, Abeipa châta hmâ thai lei awpa, music thai kaw tlôh ta, a ao zy pha kaw tlôh ta, thaina sona zy hnei pha kaw tlôh ta, a degree zy hnei pha kaw tlôh ta, Abeipa châta hmâ thai lei awpa thei tlia he ama zy y tyh. He zy he zy pachâna ta cha, Abeipa châta hmâ theipa ta ama châ lei cha khiah la a papua thaipa châ vei. He khizaw lâ liata, khizaw châta ama hmâpa, a pua vei ama tah zy he ta ki tlô vei. A chhâna vâ la, sei pahnai leipa kha khôtho lâta zohna lâta thy teh u tahpa tlao ama hlaopa lei. Chavâta khatlu hmâta talent hnei pha hra sala, khatlu hmâta thaina sona hnei hra sala, Abeipa nata awnanopa châta hmâ tlâh a châ leipa talent he eima râh liata hluh kaw. Paripâna châta a talent a siekhei ngâpa zy, moleina liata eina châta a talent a hmâ ngâ haipa zy thyutliapa pachâ cha heta, ei palôh zy pasa tyh ta. Abeipa châta talent a hmâ leipa thyutliapa, a thaina sonapa awnanopa nata khitlâh châta hmâ pahnai lei awpa talent a vawpa zy kha, a pietuhpa Abeipa châta sei pahnai leipa kha khôtho lâta zohna lâta thy teh u. Noh chhânoh liata, sei pahnai leipa, talent ei piepa, thaina sona nâvânapa, degree pha kawpa ei piepa, keima châta, ei awnanopa nata ei râh châta hmâ na châ pahnai leipa, moleina châta tlao a hmâpa, moleina khinarâh pakaw nawpa châta talent a hmâ tyhpa kha. Ei khinarâh liata a ngia tlâh châ vei na, chana nata hâ riana su lâ lia kha khôtho lâ kha ta thy teh u tahna a tlô aw. Chahawhpa daihti eima tyh lei nawpa ta, ei thyutlia lâpa ta na, na talent pha kawpa kha, awnanopa, Abeipa awnanopa, Abeipa râh nata khitlâh nata Khazohpa châta hmâ awpa ta daihti raopa na hnei na heta. Atanoh nôpaw awnanopa ta mania ngiapâ ei ta maophaohna mania pie ta, awnanopa kei ti pie zy ta mania ngiapâ ta eima talent Abeipa nata awnanopa châta hmâ khai ta mania ama hnabeiseihna heta hmâ khoh lei ta eima. Khati ta ma hruana zy, keimo liata mania ama hnabeiseihna zy a vaw dia tita la, khatlu hmâta na talent kha papuasa chhuahpa ta, awnanopa nata khitlâh châta hmâ chhuah hra la, zia zy ama dia ha aw. Nâma liata hnabeiseihna ama cha vaw hnei chô ta, ama cha vaw hnei chô kha ta la, Abeipa ta na talent papuasa awpa ta cha pasai ta châ khao ta na. A châ, chahawhpa zia zy a dia tita la, chana nata hâ riana su lia lei ta la ta vaw y khao vei. Chavâta talent papuasa leipa he, a pietuhpa châta cha molei pahlaona, sei moleipa nata thathipa tahpa hlaona na tla a châ. Abeipa châta hmâ tlôh lei ta, khizaw lâ liata tiama kaw tlôh ta, a chhâna cha thina pule na tla a châ. Chavâta talent papuasa leipa he, a pietuhpa Abeipa ta cha, sei moleipa nata thathipa tahpa ta a aw ei. Chahawhpa eima châ hra lei nawpa ta, talent he papuasa awpa ta, Abeipa châta hmâ awpa ta, Zisu Krista moh ta eima hrua. Cha dei châ vei. Ei vaw pazao khoh heihpa cha, Kawrini liata, Kawrini nata Ephesi liata heta, eima na thei tua. Kawrini 1-na bo 5 châh 11 nata 12-na liata khei ta eima moh. He he pi pathipa ngiapâtuh a tahpa zy châta, moleinapa, thinapa, peimawh kawpa chi miakha a châ. Atahmâ deikua cha, Kawrini 1-na bo 5 châh 11 nata 12-na liata kha. Atahmâ deikua cha, ahyrai unawh moh phaoh tlôh ta, unawh moh phaoh tlôh ta. Ahyrai unawh moh phaoh tlôh ta, ahyrai pi pathi ta Krista moh phaoh tlôh ta, ngiapâtuhpa moh a phaoh tlôhpa ta cha, apheina tlyma, hleikhaopa tlyma, nothlahpa a chhypa tlyma, râhmâpa tlyma, sahma paripa tlyma, phi a hmâpa tlyma châ sala, a pahlao lei awpa ta nama hnohta ei roh, chahawhpa chyhsa hnohta cha nie chhao nie lei awpa ta, a tah, Abeipa ta. Phi na hmâ awpa châ vei, na phei awpa châ vei, khâ hlei na khao awpa châ vei, nothlahpa na chhy awpa châ vei, tahpa kha cha a sia hlâ ha, moleina a châ tahpa cha. Râhmâpa zy, phi hmâpa zy, chahawhpa cha na tao awpa châ vei tahpa cha, chahawhpa cha moleina a châ tahpa cha a sia. Châ sala ngiapâtuhpa Krizyhpa moh phaohpa, Abeipa moh phaohpa, Zisu saw châna hneipa pi pathipa zy ta, Abei Zisu Krista ta mania a hmâ awpa cha, lâ cha Pawla sipli ta mania a chho cha, chahawhpa khâ hleikhaopa zy, phi hmâpa zy, nothlah chhypa zy, râhmâpa zy, sahma pari hmâpa zy. Chahawhpa chyhsa zy cha eima châ awpa dei châ leipa ta, chahawhpa chyhsa chânapa tawhta Krista saw châna eima hnei tawhta cha, chahawhpa chyhsa zy cha ama hnohta pahlao lei awpa, viasa ta chhao tao lei awpa ta, Abeipa bie ta mania a chho. Atahmâ ngiapâtuh pha kawpa, pipathi pha kawpa ta a tah thlâh ha tlôh hawhta. He liata, kha lei kha kawpa, phihmâ thlâh hapa, râh hmâ kawpa, sahma pari hmâ kawpazy nata a pha eima tah kawpa chi châ khiahta cha, ngiapâna liata eima siama, ngiapâna liata eima y mah lei eima pasia awpa tlôh a zâ peimawh. Ei pipathi na, Zisu Krista saw ei châ na, ngiapâtuhpa ei châ na tah tlôh ta. Aphei hmâpazy, nothlah chhypazy, ano paru baw paru pha kawpa, sai sai sa pha lei kawpa, kha kawpazy, no. Râh hmâ kaw, sahma pari hmâ kaw, sa phihmâ kawpazy nata eima pahnie chhihna zy a lâ thlâh chi tlôh ta. He liata kha lei kha kawpa. Atahmâ, eima kha lei kha na dâh zy he no, eima zâ pachâ châ khiah la. Eima hmâ kô liazy, mo sônôpia rai na kei liata zy, mo phaohna rai na kei liata zy. Khih tlâh nôpaw châ pi ta, khih tlâh liata hmâ dei dawpa rai awpazy, na kei liazy chôta. Awnanopa liata chôta thawh liata kha lei kha viapa hnei chôta, kha khei viapazy hnei chôta. Eima châna pa, eima hmâ ma ta vazy, eima zâ pachâ awpa cha. Cha hawhpa chyhsa châ thlâh ha tlôh ta. Ei pipathi na, ei ngiapâ na eima tah châ khiahta cha, a dona va châ pi ta. Cha hawhpa chyhsa eima pahno pasia vazy nata viasa ta tao ta. He liata phihmâpazy, he liata paru hmâpazy, he liata pari panga hmâpazy, kha lei kha kawpazy, nothlah a chhynapa, sialeinazy, nothlah chhyna ta vazy, na la ma pachu haw kha. Sialeina pa hnei thlâh ha tlôh ta, pipathi vei ta pahno thlâh ha tlôh ta. He liata a châna vazy ta, a hneina vazy ta, eima sai pa vâta. Ama zy ta, eima pahnie chhihna pa a lâ thlâh chi châ khiahta cha, ngiapâna liata, hmeiseih liata, Zisu Krista maniah a hnaw liata eima y mah lei eima zâ ma pasia awpa cha, viasa chôta eima tao awpa châ vei. Nô na pawzy chôta maniah pachu tei ta cha, sahma paripa viasa ta hnei khah. Paru hmâpa viasa ta hnei khah, ta vazy maniah pachu tei, a zâ dao thei ta la no. Chavâta chata, khazia mo viasa ta tao khah maniah ama tah, moleina lâ ta maniah a chhi theipa. Ngiapâna liata thatlô lei kawpazy, ngiapâna liata pipathi theipazy, ngiapâna liata sie haipazy, ngiapâna y kawpa eima hnei la ta cha. Eima yna su, eima nahkho lâ ta ngia awpazy, eima mokho ta eima hmô awpazy, ku ta eima hria awpazy, phei ta eima tly awpa suzy, eima tly thai kaw awpa peimawh. Cha hawhpazy eima tly nawpa cha Biehrai ta maniah a châ pie ei no vâta, Ephesi liata kheihta ma maniah tah, Ephesi bô 5 liata kheihta ma a zâ rei. Khazohpa chyhsa nama châ tawhta cha, na pipathi tawhta cha ta na châ zy rei hi kha. Apheina nata pualeina zydua kha râh yna chhao nama hry liata rei rai ta reipa ta y khah sy, a tah. Rei rai ta eima rei châ vei, cha hawhpa chyhsa eima châ vâ châ vei. Nama hry liata rei rai ta reipa ta y khah sy. Nozachhihpa biezy, bie pualeipa reipazy, saisapa zy chhao, chazy cha ngia vei. Chazy to palâ ta cha alyna bie tlao rei teh u. Aphei hmâpa nata chyhsa pathaih leipa nata kha râh ypa rai chata, kha râh ypa cha nothlah chhyna châ ta kha. Krista nata Khazohpa khinarâh ta vaw rai hnei vei ei, ta pahno tlôh chi ta. Ngiapâtuhpa eima pipathi ha tawhta cha, a pipathi leipa ta eima pahno thlâh hazy, eima thlahpa laiseih nawpa ta phahnai leipa liata eima pahlao hluh tu vazy, picnic a lei kaw vazy, tahmâ lai liata cha, karaoke ta zy ta pi ta, no, a palôh pasa nawpa hluh kaw hi. Krista rônah nawpa châ leina va su, Krista khachina eima palâsa thei nawpa châ leina su, a pha thlâh ha baw na, pei baw vei, ngiapâna pabua baw vei, eima tahpa hmozy heta, moleina lâ maniah a du so du so ta maniah a para, eima tao bina vei ta sy, ngiapâtuhpa eima châ tawhta cha, ei kha pi ta zakha zakha ta thlâh awpa châ vei, Krista lâna liata laiseih pathaona châ eima ta kha pipathina cha. Cha hawhpa liata cha, moleina a châ theipa hmozy cha, pipathi thôhzy châ ta cha, moleina hmâh a châ thôhzy cha, eima yna su, moleina lâ ta maniah a chhi theipa hmozy kha, moleina direct ta moleina châ tlôh leipa, indirect ta moleina a zy a zâ châ, cha hawhzy cha eima pahno thai, eima patopalôh thai awpa a zâ peimawh kaw. He kei liata ei vaw bai chhi khoh kawpa ypa cha, viasa ta a tao lei awpa eima tah heta, nôpawzy ta maniah pachuzy, nôpaw ta sawzy viasa ta a tao lei awpa ta eima pachupazy he. Biehrai bie ta hawhta a zâ châ ta. Biehrai bie ta maniah a pachuna hawhta, eima sawzy he eima pachu ma? He kyh liata heta nôpawzy eima kha pahâ ei sala. A pachutuhpa kha ta, eima pachu awpa a sia awpa peimawh. Hrozie nôchâ liata, bie nata pakah dei ta pachu châ leipa ta, keima tao tyhpazy chhao, atanoh ngiapâna liata y hapa tao tyhpazy chhao ta, chhâthiehpa nawhta nahzy, ama patlâh châ awpa ta, ama idol châ awpa ta, ngiapâna liata eima baopi thei ma? Na hro liata Zisu Krista vâta pakha cha influence pa na hnei ma ma? Pipathi ngiapâ eima tah na la tlôh lei ta, chahawhpazy cha eima za to awpa peimawh. A chhâ chaina ta ei vaw reih khohpa cha, moleinapa kha kha rakha kha, na la ha ta liata puapa kha sai plie ei sila. Atanoh ta ei vaw reih chhao, a za chu chi ei sila. Moleinapa he, pipathipa nata pipathi leipa châta moleina tahpa, khizaw dâh nata Khazohpa biehrai ta moleina tahpa he lyu vei tahpa vaw reih chanei kha hei nata, pipathipazy to awpa cha vârâh châ ta, hla liata moleipazy to awpa cha, chhâzaw hriena su na châ tahpa hlazy chhao ta sa tyh pi ta. Cha khiah cha, pipathi leipazy to awpa cha meitipo châ ta, moleipazy to awpa cha meitipo palyu a châ. Ama to awpa a lyu hla khiah cha, a totuh awpa kha, ama châna lyu hla. Ei pipathi lei khiah cha, moleipa to awpa vaw to hla palyu châ khiah cha, keima châta cha, moleina na tlao châ thla ha na tahpa kha, vaw reih chanei kha hei nata. Chavâta chata, he khizaw liata siana pa, pha. He khizaw dâh ta sia maniah tah ta, pha maniah tahpa nata, Abeipa ta maniah a thliena he, a lyu leipa ta tahpa kha, za pahno pasia hei sila. Moleinapa he thlie dâh pha chaipa ta ei vaw reih kha chanei kha heipa cha, Thlahpa Pathaih he na tla châ. Thlahpa Pathaih a hneituhpazy, Thlahpa Pathaih ta pahrâ lâpazy, Thlahpa Pathaih bie ta a chhâtuhpazy cha, moleina he pachu byuh leipa pahno pasia kaw na. Ngiaryh leina maniah pie, Thlahpa Pathaih ta maniah a pie ha cha cha khiah cha, chahawhpa chyhsazy chi ta moleina pahno pasia tyh. Chavâta Thlahpa Pathaihpa hnei tlôh lei chi ta, he pha nata chhie nata pha pahnona rakha ta liata moleina thliepa heta, Khazohpa standard, biehrai standard, Abeipa standard, moleina thlie na tlao thai bie vei tahpa he pahno ei sila. Chavâta moleina pahno pasia na khoh cha khiah la, Abeipa nata na relation kha vaw pazao, vaw pa-i via ta. Viasa pha kawpa hnei na ta, viasa phatuh leipa paky bie, a châ châta bie chho tyhpazy hnei na ta. Viasa paky kawpa na, min ta chhao ta za ta, palôhru a tao pahno khei ta viasa pa la. Ana palôh pasana pa la, ei pahno pasia kaw. Chahawh chata Khazohpa nata eima relation a pha cha khiah la, Khazohpa palôh pasa, a pasa theina pa, Khazohpa palôh patlâh theina la sia thla ha aw. Chavâta moleina thliena pha chaipa cha, Thlahpa Pathaihpa, Thlahpa Pathaihpa pahnosana pa na tla châ. Cha cha, a chhâna liata ei vaw reih kha. Moleina maniah pahnosa Thlahpa Pathaih hnei chyu awpa ta khokhei na, ei châ hla ei, Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy, thlahchhâna chyu awpa vaw hnei tua sa. Hallelujah, Abeipa eima Paw, ku maniah pachâtuhpa. Moleina he reih pasia khai thei awpa nata reih paki ta, chyhsa zydua, a pipathi ma na pipathi, a chhiepa, ngiapâna liata a chhiepa tho haipa nata ngiapâna liata ipazy châta moleina he, a lâ khaipa ta reih thei awpa, za châ tlôh leipa ta. Chavâta chata, eima vaw reihna rakha liata kha ta nahthlietuhpazy ta, moleina pahno pasia nawpa ta, lâpi ama chhi thei nawpa ta, novâhnazy ama hnei thei nawpa ta, Thlahpa Pathaih baona eima peimawh, eima peimawh tahpa maniah pahnosa la. Ama hnohta Thlahpa ta, novâhna pahno thei nawpa, pahno pasia pakina cha pie hri mah y. Kei reituhpa chhao heta, cha lâthlôh cha ei chhi hai tahpa, pahno pasiana ta, na Thlahpa Pathaihpa ta, eima zydua ta maniah na bao awpa ta, moleina nata moleina lâpa ta lâpazy, nâma tawhta a hlapa ta maniah a sâh theipazy, pahno pasia awpa ta na Thlahpa Pathaih cha, a thiehpa ta maniah ta bie awpa ta na, zydua cha Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.